Dokter Herminie, bonzour. En lot lannen, 2025, anfen in arive. Ki mannyer ou'n pas bann sezon festivite e ki mannyer ou ete? Mon fit, fit for duty, parey nou dir sa. E Nwel ek lannen, mon'n pas ek mon zanfan, mon madanm, e ti tre tre byen. Plen ek lenerzi, mon santi mwan plen ek lenerzi e annou ale. E zisteman, Dokter Herminie, savedir ou'n pare pour sa 2025, e 2025 i lannen eleksyon. E pandan sa dernyen bann letan festivite, en kantite keksoz in arive lo lasenn politik e dan pei an zeneral. Premyerman, i annan dife ki'n arive anler Mission Lodge. Ki ou santiman lo sa bann keksoz ki pe arive? E ankor Syndicate i aparet. Ou konnen sa bann zafer Syndicate, dife dan bis, dife Mission Lodge, Mission Venn's Town, tousala fodre pa nou pran li lo sirfas e tonm dan bann propagann ki vin otour sa. OK? Annou pran sa dife li menm. I annan bann keksoz ki i fer ou demann kestyon. Dife mon krwar in ariv dan 10er diswar or whatever sa ler. Granmaten Prezidan in arive ek solisyon ki Pilgrims pour rekonstri, pour peye, e Laxmanbhai ki pour fer sa konstriksyon. Deza fer deklarasyon tou, ou a krwar en keksoz ki'n diskit lo la. Ouswa en keksoz ki ti'n deza ganny prepare. E dezyenmman, nou'n war son konportman lo sa scene, ki ti en crime scene. In monte dan son soulye, in fer sa ki nou apel contamination of a crime scene. Pa fer premye fwa i fer sa. I ti fer sa avek CCCL. OK? E i fer en lot deklarasyon ki demen lapolis pour rann nou sa site. Ki mannyer i konnen ki dan 24 erdtan lapolis pou'n fini ganny envestigasyon e non pa dizon dan en mwan? Akoz i pa zis en kestyon, wi, dife in ganny mete par ekspre, me lekel ki'n met sa dife? OK, ou bezwen pe rod bann levidans partou otour. OK, en bout sigaret, en soulye, ou konnen, forensic science, se sa ki ou bezwen pe fer avek tou ou tim dan bann PPEs pour zot vin rod bann levidans pour kapab evantyelman tyonbo sa culprit ki apel son lekor Syndicate, ouswa sa group dimoun ki apel zot lekor Syndicate. Ou war? Me i pa'n fer tousala, i pa'n menm enterese pour fer tousala. Zis in vin fer en deklarasyon politik ki gouvernman pe al depans larzan dan rekonstriksyon Venn's Town, kan pa gouvernman. Ou konnen, i dir nou gouvernman pe al depans larzan dan rekonstriksyon Venn's Town, e apre bann politisyen i vin rod logmantasyon saler. Ou konpran mwan? Me premyerman pa li ki pe al fer reparasyon. Se Pilgrim. OK? E dezyenmman, ler i dir bann politisyen, i pe endirekteman dir United Seychelles ki deryer sa. OK? Lafason ki in met son fraz. So, basically, pour mwan, sa i en manev politik. Sa ki'n arive laba i regretab, akoz Venn's Town, mwan ek ou, nou annan en serten afilyasyon ek Venn's Town, akoz bann premye lesklavaz ti vin laba pour viv, e probableman mon zanset osi ti viv laba. Ou konpran mwan? Mon pa konnen. So, alor, se en keksoz ki bezwen ganny respekte. Aprezan nou vin lo sa kestyon Syndicate. Syndicate i fonksyonn with impunity dan pei. I fer sa ki i anvi, kan i anvi, ler i anvi. OK, i konmans ekrir Syndicate depi Takamaka desann par Montagne Posée, ouswa fer par Anse Royale, i ekrir Syndicate lo tou bus stop. Personn pa konnen lekel. Lekor i ganny detere, nou katedral i ganny vandalize, nou bann marmay i ganny gas dan lekol, bis SPTC i ganny brile. Gouvernman i sorti, i dir nou pou donn zot 100 mil roupi rekonpans. Ziska ozordi, en case i pa ankor rezourd e en dimoun i pa ankor tyonbo. I fer ou demann kestyon, eski sa bann dimoun ki dir nou zot la pour protez nou kont bann bandi parey Syndicate, eski pa zot menm zot Syndicate? I pa posib pour en lorganizasyon operate koumsa. Basically nou annan insurgency si sa bann boug i konmans pran fizi. E lotorite pei pran sa lightly. SIS, ki sipoze anmas lentelizans, ki zot pe fer? Mon a dir ou kantite larzan SIS in gannyen pandan dernyen 4 an? 2021 in ganny de fwa, e 2021 in ariv apepre 28 milyon roupi. 2022, 14 milyon roupi. 2023, 20 milyon roupi. 2024, 20 milyon roupi. E ki sikse SIS i annan pour montre? Absoliman nanryen. Zot ti la anndan pe rod lezo avek lekor mor, ti annan zot ki ti la. Zot ti airport pe interrogate Ali Ali. Be nou pey zot tou sa kantite larzan pour fer zis sa? Kan dan pei dimoun nepli kapab pe viv an sekirite. Tousala i montre ou ki i annan en bann manboulouk. Either SIS i konpletman enkonpetan, ki mon pa le krwar dan en pti pei Sesel, oswa SIS i probableman in cahoots ek gouvernman pour kouver sa bann dezord ki pe arive dan pei. Ou krwar zot ladan, oswa Prezidan Larepiblik li menm li in take over tou keksoz, depi lapolis, depi SIS and all? I tre probab sa ki ou pe dir, akoz nou, nou konnen. Bokou sa bann lenstitisyon zot pran lord direkteman ek Prezidan. E bokou sa bann dimoun, kantmenm zot ansarz, be zot pa dan driver's seat. Pa zot ki pe drive. E konsekaman, ek en lot boug ki pa konn drive, pou arive aksidan. Definitivman pou arive. I probab sa ki ou pe dir, se sa ki pe arive. Nanryen pa kapab ganny rezourd, nanryen pa kapab ganny fer akoz i annan tro bokou lenterferans dan travay sa bann dimoun. Mind you, bann dimoun ki dan bann pozisyon, se bann dimoun ki'n fer training pandan plizyer lannen. Zot annan bann diferan kalifikasyon, me zot pa kapab met an aplikasyon sa ki zot konnen oswa zot le fer. Akoz i annan tro bokou lenterferans politik dan zot travay. Ou war? Se pour sa rezon ki ou ganny en driver messenger, dan lespas 1 an in vin en kaptenn. Dokter Herminie, en lot keksoz ankor ki'n arive pandan moman festivite, se depar Minis Hassan. Ki ou panse lo son depar? Parey ou konnen, nou ti konnen ki ti pe retourn Cable and Wireless. I annan plis ki 1 an dimoun pe koz lo la. I pa en sirpriz. Me selman se sa dishonesty, mank lonnekte ki ale avek sa. Ou konnen? I konnen i pe al Cable and Wireless li. I pa en zafer zis apre ki'n kite nou'n ofer li sa job, non. I konnen ti pe al laba ler li i resign. E parey ou'n dir, i dir nou in anmenn pli gro bidze, pli bon bidze ki annan pour Sesel avek tou sort kalite promes ladan. Napa en semen, en peron ki pa ti pou ganny rezourd anba sa bidze. E ou ti ava ekspekte li, in donn nesans sa baba, i ti ava aprezan donn dile sa baba. Ou ti a ekspekte li enplimant sa bidze. Me i pa'n fer sa li. In deside ale, probableman akoz i konnen ki sa bidze pa enn ki realistik. I en bidze bat latet, i en bidze ki ti ganny fer le 31 Oktob, tre boner le 31 Oktob, avek zis en lobzektif pour fer dimoun vin dan zot rally le 4 Novanm. Aprezan ti anons lesyel ek later pour lepep Seselwa. Ou konpran mwan? So, li menm li, ler i ti pe dir tou sa bann keksoz, i pa ti krwar ladan. Son depar i pa en gran zafer, i zis pe zwe koumsa menm. Me pei pa perdi nanryen, i good riddance. Akoz Minis Hassan ti en move Minis Finans, avek bokou larogans, ki pa ti le personn kritik li. Me pour ranplas en minister, pour met en minister anba sipervizyon en vis prezidan, i montre ou ki sa gouvernman pa serye. Nou ti kapab apwent en lot minis pour deal avek problenm pei, ekonomi ek tou. PS Tamatave petet ti kapab ganny promote pour pran sa job. Ou konpran mwan? Me zot deside kit sa anba VP ki li, i annan sitan kantite lezot keksoz, i pa pou kapab deal ek sa bidze. Se sa kantite iresponsab sa gouvernman i iresponsab. Keksoz pli enportan la, ou bezwen pe gete ki pe arive dan Sesel. Dan Sesel, i annan en group dimoun, en group dalon, ki pe esey pran kontrol tou sekter ekonomik stratezik dan nou pei. OK? Ler ou gete, ou war zot kot Cable and Wireless, afilyasyon Pension Fund, dan Nouvobanq, 22 poursan shares sa Standard Chartered Bank, olye pran sa, donn Pension Fund pour fer li posib pour redwir laz pansyon nou bann vyeyar, i ganny deside, or, zot deside pour donn sa en consortium, e ladan ankor se menm group dimoun. Zot kree en platform peyman ki apel Nebula Fintech, e mon krwar sa son soz se Ibu, son non. Menm group dimoun. I annan ki chairman board enn, e chairman board lot. E aprezan en lot move enteresan. IDC, kot later zil i ganny vann, ou konpran mwan? Zot in fer Msye Hassan vin chairman IDC. So, kontrol total lo bann keksoz stratezik. E ou war ki sa pou kree. En espes oligarki konmsi isi. Egzakteman. Se en oligarki ki pe ganny etabli ozordi dan Sesel. E i annan enn, de dimoun ki pe mastermind sa. E evantyelman ki nou pou war, si pa'n deza arive, se state capture. Zot ki pou deside lekel ki pou vin minis, lekel ki pou vin Governor of Central Bank. Pa oubliye ki i annan bann lapat zourit ki ariv kot Central Bank tou. Ou konpran mwan? Zot ki pou desid tousala. Right? Akoz zot sitan annan larzan ki zot annan gouvernman dan zot pos. E pour nou, Chantal, priyorite an 2025, nou pou met sa kartel ater e nou pou deal avek. Nou pou deal avek li seryezman e krwar mwan, dan bal kafe pou napa triyaz. Akoz en pei pa kapab ganny vole koumsa par zis en pti group dimoun ki tou i al pour zot. Tou keksoz pour zot. Vwala ki mwan mon krwar lo depar Minis Hassan. E in arive, in arive. Mon swet li bonn sans dan son travay ki i pe al fer la, e ki i ava servi son pozisyon laba kot Cable and Wireless pour, enn, premyerman, fer desann pri internet ek tou bann lezot keksoz, telefonn. Right? Se sa ki i a fer. E nou swete ki i pa servi son pozisyon pour li bug Seselwa lo lord State House. En lot size, Dokter Herminie, se sa politik sal ki deza konmanse la, kot zot pe konmans atak dimoun personnelman. Ou ekspekte sa avek LDS. Sali repitasyon dimoun, anvoy labou lo dimoun, apre zot taye deryer bann fake profile pour senm sa bann lenformasyon. Nou tou nou ekspekte sa. Fodre pa ki nou les sa fatig nou. Sa bann fabrikasyon e tou bann keksoz ki zot pe fer, annou pa les sa fatig nou. Nou, nou reste focus. OK, nou reste focus lo nou lobzektif, e sa se tir li le 27 Septanm 2025. Les zot kontinyen anvoy labou. Sa bann politik la, nepli marse sa. Seselwa in fini vwar. OK? E i pe fer sa akoz li i pa kapab defann son rikord. Ou konpran mwan? Dan bann deba ki pe vini, evantyelman deba prezidansyel, sa msye i pa pou kapab dir nanryen pour defann son 5 an konman dan laprezidans. Alor ki i fer? I esey frame en debate otour en asasinasyon karakter son oponan, e pa zis mwan, Msye Marco Francis osi tou, zot le donn lenpresyon ki nou, nou vole, ki nou, nou annan 1 milyon madanm, e ki nou, nou pa bann zoli dimoun, e ki li, li en zoli zonm, son lanmen i prop, e li zonm pli fidel dan Sesel. Ou konpran mwan? I pe frame en deba otour sa li. Nou, nou pa pou tonbe dan sa latrap. OK, parey Michelle Obama i dir, "When they go low, OK, when they go low, we go high." When someone is cruel or acts like a bully, you don't stoop to their level. No, our motto is, when they go low, we go high. Koumsa ki nou pou fonksyonnen. E nou pou anmenn en deba ek li lo ki mannyer in mal diriz sa pei pandan 5 an, e akoz i bezwen sed laplas pour en lopozisyon, United Seychelles, ki bokou pli konpetan ki son gouvernman. E mwan, mon le dir ek lepep Seselwa, bann vre size ki nou bezwen adrese la ziskan eleksyon, pour montre akoz sa gouvernman i bezwen ale. Bann size ki i pa le nou koz lo la. Premyerman, i annan Travizory. Travizory se daylight robbery. E gouvernman pa'n anmas en sou taks avek, e i zis en group dimoun ki pe benefisye. I annan CCCL, sa katastrof. Ozordi, tou dimoun pe dir, ya, ti annan en katriyenm container e lakle ti ek larme. Be nou, dan United Seychelles, nou ti pe dir sa lannmen. OK, lannmen ki nou ti pe dir sa, akoz nou, nou ti annan lenformasyon ki ti annan en katriyenm container. E CCCL, ozordi, apre sa katastrof, 1 an in fini pase, e bokou dimoun i ankor pe dormi dan lapli. Ou war, sa i vreman tris. Get ki degre vit i pe repar Venn's Town, me selman dimoun ki reste anler laba, Cascade, Petit Paris, bann biznesmenn Providence, tousala pa ganny okenn lasistans. OK, kantite zot i ankor pe rod lasistans. Annou pran Assomption. I pa le nou koz lo Assomption, akoz Assomption in annan en bann sanzman larzan ki ozordi pa kapab backtrack. Tou dimoun, kominote enternasyonal, enkli bann dimoun isi lokal, pe dir ki Assomption fodre pa i annan sa seven star hotel. Tou dimoun i konnen ki sa bann Qatari pe vin laba zis pour servi sa konman en playing ground. OK? E li i bezwen konpran, pa dir mwan li pa konpran. I konpran. Me Assomption, akoz lakantite larzan ki involve dan sa deal Assomption, i pa kapab backtrack. OK? Nou napa zis Assomption, nou annan Lil Long. Lil Long osi, ozordi i an Kour, akoz bann manboulouk ki'n arive dan sa lavant. E mon ava dir avek zot ki la i pe fer demars pour donn Sainte Anne etranze e donn Coetivy etranze ankor. Vizit in fini ganny fer Coetivy. E Coetivy, pa oubliye, li ti sipoze zil ki ti pou donn nou en kantite tomat avek poul, nanryen nou pa ankor gannyen. Okontrer, la i pe al pour en group biznesmenn etranze. Right? Ki son lentere dan vann nou bann zil koumsa? Konstriksyon airport ek por. Sa nou bezwen koz lo la. Ki'n arive? Zot ti pe rod 353 milyon dolar Ameriken. Zot in gannyen? Zot pa'n gannyen? Lekel ki ti pe bid? Nou pa tann nanryen. Son polisi drog in fail konpletman. Bokou nou bann zanfan pe mor avek overdose. Bokou nou bann zanfan pa pe kapab travay akoz eroin, hard drugs, cocaine, crystal meth, synthetic cannabinoid. Ozordi, dan bann test ki pe sorti, laplipar nou bann zanfan i annan sa ki nou apel polysubstance abuse. OK? La, eleksyon pe al arive, i pe fer krwar i pe travay for kont drog, i pe tay-tay deryer enn de dimoun, met dan kaso. Mon ava dir zot en keksoz, ki dan serten ka, Lakour in deza donn en gagging order, in dir nou pa annan drwa koz lo la. Lapres pa annan drwa koz lo la. Dan serten ka, sa zafer pou bezwen fini koumsa menm. Akoz i annan tro bokou, konmsi mon zanmi Ras Ricky, i annan tro bokou sa bann sef ki involve ladan osi. OK? Tou keksoz pa pou kapab vin piblik. E annou swiv, nou ava gete. Sport. I pa le nou koz lo sport. Dernyen Jeux des Îles, nou'n ganny nou zis nef meday lor. Mon krwar de ti ganny arase, ki fer ki nou ganny zis nef meday lor. Ou kapab krwar? E dan Jeux Lafrik, premye fwa nou pa retourn avek okenn meday, ni enn bronz. Akoz? Akoz lenkonpetans sa minister e lenkonpetans sa gouvernman. Zot dir nou, nou ti annan bann vye resours isi laba, nou'n gaspiy larzan. Be omwen nou ti anmenn meday lor. Omwen nou ti anmenn meday sorti Jeux Lafrik. Kanmenm nou ti en kalis kase. Be ozordi, ou en sale an lor, ou en palace an lor, e ou pa kapab anmenn nanryen. I pa le nou koz lo logmantasyon dan bann larzan ki li personnelman ek son bann minis pe al gannyen, pandan ki Seselwa pe soufer. Ou konnen, in pran en back pay 554 mil roupi an Septanm. Aprezan i pe koz lo back pay tou lezot dimoun. Oke? 554 mil roupi. E an Septanm sa lannen, i pe ganny li en gratwite total 3 milyon roupi. Ekout mwan byen, 3 milyon roupi, tandis ki travayer pou ganny son logmantasyon 7% an Avril. I pa le nou koz lo sa bann size, i pa le nou koz lo sa ki'n arive prizon, labi pouvwar, ki mannyer bann zenn in bat en vye dimoun aze ziska ler in mor, live bullets in ganny servi lo son lord. I pa le ou koz lo la. I le ou koz lo Patrick Herminie ek son ta kalomni ki i fer lo Patrick Herminie. E la mon ava dir ek li, sa bann zafer servi zarm, lotorite pou deal avek dimoun, parey nou'n vwar airport, al vol ser, etsetera. Labib i dir, e li i dwatet konn sa pli byen ki mwan, "He who lives by the sword shall perish by the sword." Si mon rapel byen, se dan Matye ki sa in ganny dir. I abiz larzan taxpayers, sa osi i pa le ou koz lo la. I monte desann Abu Dhabi dan first class. Apre i vin koz lo mon travel. Be mon pa pran larzan lepep. Mon pa pran en sou taxpayers mwan. Mon kapab al milyon fwa. Mon pa bezwen eksplik sa personn. Ou bezwen eksplike akoz? Akoz ou pe servi taxpayers' money. I vini i dir ou, en pti 3 milyon pou anmenn dimoun lo zil. Kwa? En pti 3 milyon en ta larzan. Pandan letan ki i ti pe dir nou en pti 3 milyon pou anmenn dimoun lo zil, ki i ti pe fer? I ti pe koup goute pou bann zanfan lekol. E United Seychelles ti bezwen entervenir pandan 3 ou 4 mwan pou fer sir ki sa bann marmay i ganny en keksoz. Declaration of assets. I pa le ou koz lo la. Declaration of assets, basically, i'n fer sanz lalwa pou fer li vin enposib pou okenn lotorite dan Sesel investigate son madanm avek son bann zanfan lo kantite larzan ki zot annan dan kont. So, li konman en prezidan, i kapab transfer 10 milyon, 10 milyon roupi, 10 milyon nou larzan i kapab, e anvoy sa lo kont son madanm ouswa lo kont son zanfan. E personn pa annan drwa demann zot kote sa 10 milyon i sorti. Sa en bo ki nou vwar latransparans ki pe lager kont koripsyon. I pa le nou koz lo la. Oke? Rediksyon dan taks pou bann dimoun ris an 2021 par 5%, swivi par koupir dan sipor sosyal pou malere. I pa le annan en deba lo la. Sa ki nou bezwen pe diskite. Shares dan Nouvobanq, mon'n koz lo la pli boner. Akoz nou al pran en group dimoun e non pa pou Pension Fund? Ou war, i pa le ou koz lo sa bann minis san disiplin ki abiz zot pouvwar, lager gard, tap gard ek loto. Ou konpran mwan? I pa le ou koz lo sa bann keksoz. TRNUC. TRNUC in fini, in kout pei sepa konbyen milyon roupi. TRNUC in vin avek son bann rekomandasyon. Oke? E li, i pa le enplimant sa bann rekomandasyon. I le servi rekomandasyon TRNUC pou li atak United Seychelles, kan TRNUC zanmen in dir ki United Seychelles se perpetrator. E nou pa konnen ki perpetrator. Akoz lalis i ek li, e i pa le fer sa lalis vin piblik. Ou konman en Seselwa entelizan, demann ou lekor akoz. Akoz i pa le sa lalis vin piblik, e i pa le lalis trafiker vin piblik? I bezwen annan en rezon. Ou konpran mwan? Laz pansyon pou sorti 63 an pou vin 65 an. Sa bann deba ki nou bezwen pe fer. Oke? E ki mannyer nou kapab rezourd sa? Ou rapel minis ti sey takin mwan, sey ridikil mwan pou dir ki, be kot pou ganny larzan? Be sa 22% ki ou pe donn ou bann zanmi dan Nouvobanq, akoz ou pa donn Pension Fund, nou ava ganny larzan pou fer desann sa laz? Oke? Kou lavi, ser, frer Seselwa, in monte, bokou dimoun pe ganny difikilte pou fer de bout zwenn. Bokou paran pa kapab met de repa lo latab pou zot zanfan. I pa le ou koz lo la. I le ou koz lo Patrick Herminie. Ou konpran? Nou polisi drugs, set en fyasko total. Bann pti biznes, bann pti guest houses, zot ki pe ganny bokou difikilte, i annan zot pe fermen, i annan zot pa kapab pey zot kont, zot loan labank. Ou war, akoz lekonomi dan gro problenm. Reveni tourizm in desann akoz sa ta taks ki sa gouvernman in mete lo tourizm pou zot kapab al donn bal laba Abu Dhabi. Ou war, en gouvernman ki met taks selman 170 milyon roupi pou li perdi 1.3 bilyon roupi. lo reveni taks. Ou war, annou koz lo la. Annou koz lo la birokrasi. Sitwayen i ekri State House, i ekri partou, zanmen ganny larepons. OK, ease of doing business, konpletman zero. Sa bann issue ki nou, lepep Seselwa, nou bezwen pe koz lo la. Akoz se sa ki pe afekte nou. Ou war, e li pa le koz lo la. I le ou koz lo son bann oponan ki li menm, li in fann labou lo la. Be lo bann lakizasyon. Koman nou kapab fer kantite counter accusation, en? E pa pou gou. Pa pou gou ditou. Nou osi nou kapab servi fake profile. Me nou pa enterese pou al dan labou nou. Nou, nou anvi en deba fran, en deba onnet, en deba sivilize, lo rikord sa gouvernman. Housing. Ozordi, si ou pa kapab montre ou kapab raise 1.2 milyon roupi, ou pa pou kapab aste bout later pour fer lakaz. Pourtan, bokou zot, sa bann dimoun LDS, ki'n fer gro, gro lakaz, ni 1 roupi zot ti napa dan zot kont labank. Ou war, e ozordi, pe egzize ki malere Seselwa i annan 1.2. I dir ou, zot pe fer lakaz, ki lakaz zot pe fer? 24 par 24 par 24, in fini. OK? Ki nouvo lakaz ki LDS pe fer? Konbyen lakaz ki sa gouvernman in fer pandan sa dernyen 4 an? Preski zero. In fer li de proze lakaz avek sa cement board. Enn in met dimoun ladan, i pa ankor kapab ouver. E de, dernyen fwa mon ti vizit Les Mamelles, ti ankor vid. Ou war? So, lazenes ozordi in perdi lespwar. Nou dir ki lazenes fodre egzanpler, be lazenes fodre egzanpler, fodre i form en fanmir, i vey son bann zanfan, i ganny landrwa pour li reste, primordyal sa. Me koz ek zenn, zot napa en sou lespwar. Koz ek sa bann single mothers, zot napa en sou lespwar. Akoz gouvernman LDS pa krwar dan lozman pour Seselwa ordiner. Ek nou, pa ek nou. I monte dan press conference, i dir sa in fini, me nou tou nou konnen ki sa pa'n fini. Nou tou nou konnen ki kantite dimoun ki'n ganny met deor pour rezon politik. OK? E i annan dimoun ki'n ganny met deor ki nou, nou bezwen anploye isi Maison du Peuple. E nou annan lenformasyon konkret ki ankor zot pe fer ek nou, pa ek nou anler State House. Bon, i annan en prezidan ki paranoid, en paranoya, ki si ou pa pe lis li, i krwar ki ou kont li, e alor i fer tou fason pour fer fistre. I pa renouvle kontra en kantite dimoun. En kantite landrwa, bann profesyonnel pa'n kapab kontinyen travay dan gouvernman, ozordi pe travay dan sekter prive. Ou war? E tou sa la rezilta ek nou, pa ek nou. E nou, United Seychelles, nou, United Seychelles, nou le kit en legacy deryer. Se ki dan Sesel, ek nou, pa ek nou, pou fini enn fwa pour tou. E les nou bann zenn libreman panse, kritike, pran par dan politik zot pei, pour ki demen zot kapab vin dirizan nou pei. E non pa en group oportinis, akoz zot per zot a perdi zot dyob, aprezan zot bezwen al kont zot prensip. E la, mesaz ki mon annan pour nou bann siporter, bann manm e siporter, nou annan bokou siporter, ek kantite LDS ki'n vire, annou pa ekout sa bann propagann, rimer e kalomni ki pe ganny fer par LDS anba bann fake profile. OK? Annou dil ek sa bann size. E retourn devan laport dimoun. Retourn devan laport dimoun, akoz se devan laport dimoun ki zot pou ganny eleksyon. Pou koz lo sa bann size ki mon fek elabore. Fer zot konpran ki pe arive dan zot pei. OK? Akoz zot zanfan ek zot pti zanfan ki pou bezwen sibir lepo kase ankor 5 an LDS. Ou war? So, silvouple, retourn lo teren, annou kontinyen fer sa travay ki nou'n konmanse annan 4 an, e 2025, le 27 Septanm, mon garanti zot ki United Seychelles pou ranport laviktwar.